Nvmlat taq Gvray ang jejú svng gvzà oqà wvnge. Gvray svng mòngkà taqlv́m dègǿshìnøng we nvmvchvng rvcv́ng cèrì shvngbe svng gø gvzà oqà wvnge. Rvtø̀ yalvng taq nøngmaq tiqdø dvshatshì nø nònggùn lushìlv́m mòngkà nø dvtan kàru 19 tut 7 ciq 8 ciq vdòng taq vl we mòngkà íe. Mòngkà ciq rølv́m íe. Nøngmaq shaqshaq wa dvbùì nø ang dvgùng gùngshv̀ng svng shvringì. Kadø íe wani vyv̀ngcè zvmì shvzønglv́m bóy angni tuq ráì. Ang zvmì shv́rmè gø ang góng dvcøp dvgǿ dv́ngshì bǿì. Mv́ngshèr nø shorshor sar we vzi shǿnvng laqtun gwálv́m gø ang svng zí bǿà wae. Kadø íe wani vzi shǿnvng laqtun yalòng nø rvcv́ng cèrìí waò we døngman we bv̀nlì rì mvshv́l pvrá íe. Mvshǿl yaciq ní kèní nøngmaq dvshatshìlv́m mòngkà nø rvcv́ng cèrìò døngman we bèlaq wa we mvshǿl íe. Nvmvchvng rìé, rvcv́ng cèrìí gwá lúnlv́m bèlaq tiqdùng v̄le. Bèlaq tiqdùng vdáìe wa lòng. Rvcv́ng mòngkà yaciq ní kèní chaqdvp dvta nò lòng íe. Wedùng bèlaq gwá lú nò gǿ, wedùng bèlaq vdá gǿ nø vtv́ngshaq shaqshaq wa nø dvbùlv́m v̄le wae. Vrá wedùng bèlaq vdá nø gwá lú nò gǿ nø Gvray ang dvgùng gùngshv̀ng svng shvringlv́m ìshøt ìgv̀n v̄le wa lòng shø̀ nò we íe. Wedùng bèlaq nø vyv̀ngcè zvmì shvzøng bóy angni taq nøngmaqí gwálv́m dùng bèlaq íe. Yayv́ng zvmì shvzøngkùng taq dvbù gǿ nø zvmì shv́r gǿ ní íe. Zvmì shvzøngshì gǿ ní nø gvzá vnvp we gwálv́m gwashì nø dvcøpshì nø shvzøngshì we zvmì shvzøngkùng taq nøngmaq shvngbeí yà ngì lòng íe. Welòng padø nøngmaq gø vyv̀ngcè zvmì shvzøng bóy taq vkàngpè nvng zvmì shvzøngshìlv́m rvcv́ng cèrì shvngø̀mrérì íshàe. Weni taq gwálv́m bèlaq wedùng nøngmaq nø dvcøpshì nø gwáì nø vkàngpè ang nvng tiqdø nøngmaq nø zvmì shvzøngshìlv́m tiqni v̄le wa lòng shanshér kàruí shø̀ nò lòng íe. Wenø ang zvmì shv́rmè gø ang góng dvcøp dvgǿ dv́ngshì bǿì wae. Wenø nøngmaq nø vkàngpèò zvmì shv́rmè íshàe. Zvmì shv́rmè nø tvlú dvcøp dvgǿ vdv́ngshì shaq í rà lòng íe. Wenø zvmì shv́rmè dvpvt gwálv́m gónggwárì dvcøpshìlv́m shvngbe tvlú nøngmaq nø dèni dvgǿshì rà lòng íe wa dang nònggùn zí mvyǿ lòng íe. Vrá nø gónggwá we lòng nø mv́ngshèr nø shorshor sar we vzi shǿnvng laqtun gwálv́m gø ang svng zí bǿà wae. Nvmvchvng rìé, yayv́ng nøngmaqí gwálv́m shorshor sar we mv́ngshèr we vzi shǿnvng gwálv́m laqtun yadùng nø rvcv́ng cèrìí waò we døngman we bv̀nlì mvshv́l pvrá íe wae. Wenø dèni rvgaq tø̀m taq nøngmaq cúnshàì dvgaq mí nøngmaqí wàì we bv̀nlì, nøngmaq shø̀ nì we kà, nøngmaqí dvda mì we, nøngmaqí zá ngì we, nøngmaqí zíì we í dv́ngte shvngbe wàì we bv̀nlì shvngbe nø døngman we bv̀nlì í rà lòng íe. Døngman dø cúnshàì nø nøt mv́ngshèr we laqyàí dvzømshì nø dvzaqshàì nø vkàngpè bv̀nlì taq ínìgø dang vrv̀m pvn vrv̀m taq nøngmaq nø yadø døngman we laqyàí cúnshàì kvt nø belaq yadùng nøngmaq nø wv̄nshàì rvcí, belaq yadùng gónggwá yalòng taq dvcøpshàì rvcí, í we tvrà shànshér kàru kèní shø̀ nò lòng íe. Wenø nøngmaq vdè í wàì we bv̀nlì rì vsvng kaq dvsházā nø zíì we í dv́ngte shvngbe Gvray bv̀nlì mvngúì we yadø í we bv̀nlì nø døngman we bv̀nlì í rà lòng íe. Shànshér we bv̀nlì í rà lòng íe. Wenø yadø cúnshàì kvt nøngmaq nø vkàngpèí zí bǿshà we vzi shǿnàng belaq, shosho sar we belaq gwá lúnlv́m í lú ngìe. Wekvt vkàngpè nvng nøngmaq nø dvgùng shvring we taq vkàngpè ang zvmì vyv̀ngcè, zvmì shvzøng bóy angni taq vkàngpè nvng tiqdø dvbù nøtshø̀m nø zvmì shvzøng we kùng taq nøngmaq nø vkàngpè nvng tiqdø zvmì shvzøng we bóy vdòng taq góng lún we rvcv́ng cèrì í lú ngìe. Wenø yadùng gwá lún høq deni nøngmaq nø dvzaqshì rà lòng íe. Wadvng dvshvtshè we mòngkà yayv́ng nà ròe. Shvngbe svng pà mvrà.